Namai a i Good Friday gu message keduibe gene i a ning tew ze i rang lei. Good Friday ane anui Christianme tingkum sangne tew bam, kane parimba si mak du kekie bam. Zai Christmas du anui pe tingkum sangne Christmas tew bam, kane parimba si mak du kekie bam lei. Anui puina Assam ge zinapeu hangna penai aseu ze, penai karune aseu dam se lei. Hangkatpeu ne a zaga Christianme gu du tingkum sangne Jisu lungkeu, Jisu ne kedei peireipui ting lau du lau ze kaseu se lei. Heibei dege hepkangpeu hangkatpeu ne kak dai ze, ya, a zaga Christianme gu le tingkum sangne sai la dai lau ze penai karune aseu tu de lei se lei. Eu lei, Christianme gu du parimba si makme hangge aseu ra du lamui lei. Christianme du tingkum sangne Christmas ze Jisu lungkeu mui de lei ze Christmas tingkum sangne tew lei. Zai tingkum sangne Good Friday, Jisu sai dai mui de lei ze tingkum sangne tew lei. Aseu aibi dega lu si makme hangge ning kedat ka du lamui run de lei. Kane i, aigene i rangsi ma le du i rangsi eu lei. Jisu Khrista lungkeube tingnai mipui dage anui hengeu tew ze bambe, hengeu pei ze bambe nai, Jisu Khrista saime dage, sai kadaibe tingnai mipui, Good Friday dage anui hengeu pei ze bambe za, hemuime hang ziegene Jisu Khrista wangkeu lei, hemuime hang ziegene cross a sai lei kaseube tingnai mipui ze, hemuime i gumbe, sau gumbe kau kesiatew ze bam kau, kesia lungning ning ze bam kau, ta siatew ze bam kau pela lei nang ze. Nang dage nang lung peiresi dai, peiresi dai mak ti zai na, nang ze kesiatewbe gene tewzeu, tewzeu, tewzeu ze tew ndu te bam mu lei. Kane Jisu Khrista a hang ziegene nang sai ge leibe, pa sai ge leibe, nang si lu di zai na, nang hemui tew ze bam lei ze, nang karune nang chu pei gesut kai de, kaseube lei bam lei. Chiziegene, Jisu Khrista wangkeube tingnai mipui, Christmas tew ze bam za, anui mi lung peiresi dai, peiresi dai. A hang ziegene, anui mui mang ziegene, wangkeube tingnai mipui de lei, wangkeu gu lei, a sunripat rang wangkeu gu leibe, anui si dai, si dai bam ra hangge, anui lungge peiresi dai, peiresi dai bam ra hangge, Christmas tew dai, tew dai bam gu lei. Jisu a lungkeu dai, lungkeu dai ma lei. Lungkeu lui da, lui da. Zai saibe du, ai de lei. Jisu Khrista ne saibe za, hemuime hang ziegene sai lei, i gum ze hemuime, i gum ze kesiatewme, pa ne langbe, tew makme, peu makme hang ziegene, pa sai lei, kaseube tingnai mipui. Ze nang i, hemui ge sapzen tau ze bam zai, chipau mai tingnai mipui, nang suge tew resi dai ze, na hang ziegene pa Calvary Cross a sai lei, a hang ziegene sai lei ze, si lu ze, helung heli wang de, mi dage mi lung peiresi su dai, mi ran peinsi dai, peinsi ze bam kau lei. Chize, chiziegene, Jisu Khrista ne lungkeu dai, lungkeu dai ma, zai sai dai, sai dai ma lei. Kane sai lui da, lui da, zai lungkeu lui da, lui de lei. Kane ai a ne, i gum ze, sapchi makme hang, hemui e kau dai, kau dai bam ma hing ziegene, na hang ziegene lungkeu ge lei, na hang ziegene sai lei, seube gu ne, anui Christianme, Jisu Khrista da lungkeube gu nai, saibe gu anui ngi dai, ngi dai. A chipau rasam ze anui sa dai, sa dai bam gu lei. Zai, namai Good Friday sai sui ze, i Good Friday gu lam ge keseine i du message da mang au lei. Good Friday tew ze bam za anui haimena ne si de lei. Good Friday ze Jisu Khrista anui hangge hereu le ze Calvary Cross a sai lei be anui haimena ne si de lei. Leu du si ze bam leu du keseine i pa ntua ze i seu ze rang lei. Jisu Khrista le ze kedei peireige hemei zai pum tew ze lungkeu di da ga, pe pum ze hemei pum sang dibe ziegene, pa hemei pum sang ze bam luage, pa sai rabe, cross e nsie rabe, pa dage, hemuime ba ge pa peipat kai dibe, pa si di de ga, pa lei ze, pa karunne, lingam lak di ze, Gethsemane miri ge, pat ze kakelum lei. Apeu, a piak tei ’mbia ga lau. Leu du, nang sui ne sang lau, ze, pa du aseu ze kakelum lei, ze lei. Kau tâtew lu na, pa lei ze hemei pum sangbe ziegene, pe pum ge lingam lak tibe, ging ngam lak tibe, pat te lei. Leu du, Apeu gau, nang sui ne sang lau, pa aseu dei di de lei. Pa ze, aseu ze, pe su ngau langme, zai pe su kesia kandamme, aseu ze pa te hang luage, Jisu Khrista ne, ta kibe, zai tew rabe tak, tew rabe tak, ’ndai ze gu mi ketei hang lei, ta ning dau lakbe ’ndai ze gu mi tew hang lei, kesaime, zai kanra tew neume, zai ’ngkau ’ngkau pela leine, pa ne tew keli kam, tew mi kam ai bei de lei. Kane ziemmena kekieme, pe su lua lakge, pe su ge, tewse ra hangge, pe maupeu ze bam de lei, ze kacheu lei. Chipau pe maupeu ze bam luage, pe gu ziemmename, pe gu kenieme, pe saisuime, hangkereu kename ruagene. Hangkat, Juda Iskariot kacheubepeu ne, Jisu Khrista dage, kang himreu hang, zuai bei dega, chipau gene, Jisu Khrista dage, tewse ra hang, Pharisaime, tingku meramme, zai kesing meramme, chipau gene, pe su tewse ra hangge, pa ’mpuî peipat ti de lei, ze kacheube anui seu de lei. Pa ’mpuî peipat ti dega, chigene, Jisu Khrista dage, tewse ra hangge, samram ra hangge, Pilatbe suage, penui tew hang de lei, ze kacheu lei. Kane Pilatbe ne pe su sam ’ndai zeu mi kaneibe luage, Jisu Khrista mâ de kang mak lei. Kane pe su nguawangme ramme ne, zai tingku kesingme ramme ne, zai sie pe peitewme ramme, pe suitewme ramme ne, Jisu Khrista dage, ’ndai zeu mi samsiabe, ’ndam mai ze, pe mau hang deu zi ziene ne, penui ’ndam mai lei, kane, Jisu Khrista ze mâ de kang mak lei, ze kacheu lei. Acheube dega, Pilatbe ze, samram ai chi ta di de lei, seu lei. Chipau ting ge, penui kangîbe ting ge, penui hangsamme dage, kebangki gene, lupatpat lei, kacheu lei. Chipau ting ge, Barabasbe kacheubepeu, kesiatewbepeu, zina da tewse ze gî ze bammepeu, hega su tew ze bammepeu, kesiatewbepeu, penui gu city gu, law against ze bammepeu, chigene tenchu ze bammepeu dage, pe su, tewse kai ra bau ze kebangki a kai de lei, kane, chipau mai gene, Jisu Khrista da tui hang dai beibe luage, ziemmena kekim ze pa, Pilatbe da samram ze neube luage, ziemmena kekime ne, Barabasbe da ’mpat kai lau, Jisu Khrista ze, ’nsie ’ndiat ni lau, ze, acheu ze, ki dai di de lei, seu lei. Jisu Khrista dage, pe mau gabepeu, mâ du, kesiatew makbepeu, kesia zai gabepeu dage, ngaulakme mimeube ziegene, Jisu Khrista dage, Barabasbe kelei, cross ge ’nsie ra, tewse ra sang di de lei, ze kacheu lei. Acheube dega, Pilatbe ze, samram mai si ta di, kane haine ’nsie ze bam luigum ze, pa ze tewpui ze, Barabasbe dage, kesiatewbepeu, zai city gu law against tew ze bammepeu, tewse ze, zai hega ma ze bammepeu dage, ’mpatpat kai lu ze, Jisu Khrista dage, gia gai ra hangge, haine hegui ze ’nsie ze bam luigum ze, haisui tewpui de lei, ze kacheu lei. Peipat kai bei dega, Jisu Khrista dage, lak ze, beu ze, acheu ze, pe su tei nui tew ze, tewsa ze, acheu tewsu di de lei, ze kacheu lei. Pe su ge kesian de mai ze, pe su tewsa ze lak ze acheu lu ze, cross ge, Jisu Khrista dage, ’nsie ra hangge, pe ba ge, atu gia gai ze, pe peisup ge, atu peisup kai ze, Jisu Khrista dage, cross ge gia lu tei ’nsu gai de lei, ze kacheu lei. Jisu Khrista ne, Barabas, nang mau hang ziegene, nang gu hemui hang ziegene, I sai gai de lei, ze kacheu lei. Nang gu hemui ziegene, I sai gai de lei. Namai, Barabas gum de, sâu gumbe kesiatew ze bambe, kau nang chi le lau. Nang hang ziegene, kesiatew ze bam hang ziegene, Jisu Khrista ne, cross ge sai gai lei be nang ngai se lau. Chiziegene, namai tingnai mikpui, Good Friday tew ze bambe za, Jisu Khrista, Jerusalem ge heguang tewgepemai â, Ziemmena kekime ne penui sui ze, penungbo tei lu ze, Hosanna, Hosanna, save us, save us, aseu ze ’nrung ge ze, anui ze ’nri pa kai lau, anui ze ’nri pa kai lau, aseu ze ’nrung de lei, ze kacheu lei. Kane, namai â sipaume bau singbe zene, Jisu Khrista dage, crucified him, crucified him. Pe su ge ’nsie se ne lau, pe su ge ’nsie se ne lau ze, aseu ze ’nrung ga dai lei, ze kacheu lei. Namai, sâu gume kau, nang dage teneu kareube wangbe luage, nang duânggabe nang sui lu pelakbe daube luage, Jisu Khrista dage, a su ’nri pa kai lau, a su ’nri pa kai lau ze kie ze bam lu. Jisu Khrista ne nang su ’nri pa kai bei. Nang teneu leine i kam a lu de ga, tewsak keji su dai ze, Hera ne langbe tew mak ze, nang sui sui tew ze, crucified him, crucified him. Jisu Khrista ze ’nsie se ne lau, aseu ze sa zai ze bamme kau la mei. Na hang de lei namai. Jisu Khrista cross a saibe ze, nang ngai se lau, nang gu hemui hang ziegene pa sai kau de lei. Nang ze tew se lau, sak se lau, tew se lau, tat se lau be ge, nang ze tew ze tat ze bamme kau â, nang de lei, Jisu Khrista dage, crucified him, crucified him, ’nrung ze bamme kau ze, nang de lei, pa langbe tew makme leine, Jisu Khrista dage, ’nsie se ne lau ze same bau de lei. Namai, na hang de lei, Jisu Khrista, hereu ze Calvary cross ge saibe ze, chiziegene nang chi lu lau, a hang ziegene hereu ze pa sai lei. A hang ziegene pa hereu ze Calvary cross ge sai leibe ze, nang ngai se lau. Chize na hang ziegene pa hereu ze sai kau de lei. I gum ze, sâu gumbe, kesiatew ze, kesia zai pung ze, sa ze gi ze, hakleutew ze, Hera ne tew se lau, tat se lau, sap se lau, ’ntau se lau be ge, tat ze tew ze bamme kau lei na hangge. Namai, na hang saibe tingnai mikpui de lei, namai Good Friday ze. Chiziegene, Good Friday kanui tew ze bambe, Jisu Khrista ne sai lu sai dai, sai lu sai dai bamme kau ma lei, kane, hemuime hangge, saibe tingnai mikpui, hemuime ze, nang karune, namai a gu a hang ziegene saibe tingnai mikpui de lei be chi lu ze, nang heli ra hangge, nang dage, nang lung peiresi dai, peiresi de bambe tingnai mikpui. Namai Good Friday kacheube tingnai mikpui de lei. Chiziegene, Hera ne a hang zie, cross ge sai lei, Hera ne a hangge hereu ze sai lei, Hera a hang ziegene, petat ’nchi ge lei ze, nang ngai mak ze, Jisu Khrista ne, kelangbe leine, tew se lau, tat se laube leine, nang pe kuâpeu ra sang lei, sang de lei. Chiziegene Good Friday gu message i a lungtewbe, zai i ne kaningbe, keduibe gene i aige rang ai de lei.